Sardawq khawqnymr Aqkar zaq, yaerdawq nav-awr sardawq ghov ni. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Burpoq laer kur ma. Arjeuq arca nar Byanlaeq, zaq tiq khof-anr daefle-euq ma. Ngar nar Barnae kaq-anr jawr ma. Ngar yawzaq lawr ngae, ngaqma ngaq-anr euq-awr nae caev-euq ma laer janaeq laf-euq mae. 2 khof dzaeq-ir ngae, ngar ircuf maeq nya ma-or, ircuf maeq nya ma-or laer heulof shar laer heulof janaeq laf-euq mae. Aqma, ircuf maeq nya. Pu tiq pu irkeuv ngae, ngaq da taeq miq le-awr, ngar sheuq-awr nae irkanr ghofler-euq mae. Heugar nar aqyawf khawf yawqpu yawqcan-awr nae aqyawf pu-euq ir gar nae heugar nar ngar ngaqma-anr maqya mawr-a siq. Yawtir-awr ngae nae aqma ngaq-anr byaerdzae-awr nae bijawr-euq taef-aer maqngeur-eu. Huiqlar ngae khawf par nar mirnae aqcawq jadoer gar-anr yadaq ngaejawr, ngaq-euq nuima nuinyir nyir-eu jeq yawdui ma jav mae. Aqma khawf yawqha ma maqngeur. Nar aqcawq khawf jadoer, nar khawf nar, hawq shar shaq-aer ghawqmya pov yawqha yawqha taef-aer nuinyir nyir nyir-aer heulof-aer jawr-euq ma. Ngar 13, 14 khof-eu ngae uqma yawr tiqpov nar-iq, teumirnae aqyawfmaf aer muirzaq nar nga laer-a. Aqyawfmaf heu garkawv-anr tafler nae janrnya tiq ghaq kur laf-ir-awr, tsaeqma miqdzaq-anr baf-anr-awr, miqdzaq-anr puivner-awr, heugar nawq nawq-awr ngaq uqma-anr nawq nawq-aer heulof janrnaeq laf-euq mae. Muirzaq nawq-eu laer nar teumirnae muirzaq nawq-eu tsawrhaq nar zaq jawrle-eu jeq maqpar jav mae laer, zaq maqpar baw nya mae laer heulof aernaeq laf-euq mae. Heugar aqyawf lafkhoer yawqhar yawqha arpoeq maqhaw mawr nya. Gardanr tsoeq tsawrhaq nya laer ngar maqsiq, ngar maqnoeq-a. Tiqjeq maqmr nya nya, tiqjeq maqjanr nya nya, ghawqmya jeq narhaq-eu jeq jav mir-a. Arsaq saqlar ngae, yawqhar yawqha saef-euq laer arsaq saq-eu noeq-eu tiq hmq jav ma. Heu hmq nar, lo tiq mawr lavganr nae caev laf-euq mae. Caev laf ngaejawr ngar aqyawf nae bi coeq saef ma laer noeq-awr lavganr nae ngar keuv caev-anr ghae ma. Nar aqyawf lavganr lar nga, naqler taq-awr nae, guir lar manr nae naqler taq-awr nae, aqyawf ngaq-anr narhaq lar mae. Nawr shir mawf nya la? Teumirnae ngar yawqha nuima lafkhoer taef-aer ngar shir mawf mir-a laer heulof-aer nae can. Heu ma heu pov nar ngaq daefzir nae arsaq saq-eu lavsaef ma laer noeq-euq pov. Heugar nae nar, ngar tiqjeq yasiq nya, Jarlif dzaw-ir garkawv jav laer yasiq nya ma. Yaerdanq khawqnymr-anr aqkaq paw nae Jarlif dzaw jav laer aer ngaejawr, ngar ngaq-euq nuima-anr tiqpov taef-aer Jarlif dzaw-ir ma laer noeq lar mirnae, ngaq da ngaq-anr Jarlif maqbi dzaw-ir mawf-a. Ngar Jarlif dzaw-ir ma laer oedov-awr nae oe ngae nan keuvni aqyawf ngaq-anr maernui khawf maqhaw cawq naeqlaf-a. Aerkhawfni ngar paertanr pi-awr heulof oe ma. Teumirnae ngar heulof-aer ghae-awr nae Jarlif yaerdanq khawqnymr dzaw le-euq ma. Ngar cawqcawq luf-eu aqli heughaq-anr aernaeq ma, ngar shmq ner bi nawq-eu mirnae, jav ghaq ghawqmya zaq-eu mirnae zaq maqjawr le nya laer tov aernaeq ma. Aerkhawf aqyawf ngaq-anr dawq tiqdawq aer-eu mae. Ngaq nae mr dzaq le nar yawqjeq nav taqler jir mae laer heulof aernaeq laf-euq mae. Ngar ghawqmyanr maqghae-aer aqyawf nae oe mr bar dzaq-euq ma. Oe mr bar dzaq ngaejawr ngar zaq maqjawr le nya laer aer-eu mirnae ngaq-euq nuima tiqjeq maqnoeq-a. Zaq jawr le nya ma maqnoeq-eu mirnae yawsar sar laer heulof jawr ma. Aerkhawf bala tiqsiq siqdzeur ngaejawr ngaq-anr uqma par narlar-euq mae. Uqma narlar-euq mirnae ngar khoyar ir-awr mawq-awr jawrgar ir-euq ma. Aqnyir pi ler nga laer mawq-awr heulof aernaeq laf-euq mae. Khoerngae jawr ngaq nuima lafkhoer noeq nar, or, aqjox pyeufler nya-euq la, aqcawq ngaq-anr zaq maqjawr le nya laer aer-eu. Aerkhawfni ngar zaq jawr le nya nga, Miqyaer ngaq-anr bifnaeq laf-eu lafsawq nga laer ngar heulof laqkhaq caer-euq ma. Aqcawq maqjawr le nya aerkhawf Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer janr-eu ma. Heughaq baw nar nyiq ghaq tiq ghaq par pi ler-euq ma. Aqyuif ghaq-anr aqcoer dawrdov nya tiqjeq maqshaq. Aerkhawfni nyiq ghaq tiq ghaq baw ngaejawr aqcoer maqdawrdov nya mirnae ngoer. Khoerngae ya lafkhoer tiqnan nan gar shaqcif ma uqcif cif ngar keuv shaq-awr, aerkhawfni naqli 3 laf byanlar ngaejawr, ngaq-euq lafkhoer tiqjeq noeqdov lar-eu mae. Or, ngar heulof ghae-eu heu-aq maqyaer maqyaer maqngeur. Aerkhawfni naef saqdaq ngaq-anr lavmuir-awr ngaq-anr lavgha-awr tiqjeq-a nav janrnaeq mawf-eu laer ghae nga laer noeq ngaejawr, teumirnae ngar tiqpov taef pawqtsuif pawqdmq dmq-awr guiqlanq shar-euq ma. Khoerngae ya lafkhoer larghov zaq larghov ma piqtaeq jir taq mae. Aerkhawf ngar pawqtsuif pawqdmq dmq-awr iqbax shar pi-awr guiqlanq shar ngaejawr, jaqlaer huq laer larghov baqpan taq-euq gar nae baw-anr laf-awr, ngaq-euq nuima lafkhoer nuisar of-eu jeq tiqpov taef yaer byanle-awr, zaqmiq-or aqbur-or ngar nawq-anr gaq mir-a laer ngaq-anr tersar tersar aernaeq le ngaejawr, ngaq maeqbir juq laer dovle mir-a. Khoerngae nae nar, ngar ngaq-euq zaq gar yuf-eu ciq-awr nae aqcoer tiqpov taef bi dawr-euq ma. Aqcoer bi dawr ngaejawr aqcoer tiqpov taef dovle shawq mae. Heu-aq zanqler paq-aer ghae jeq pyeuf mae. Khoerngae mirmir lanni uqbya bya lar ngae keuvni ngar dawqcar car car ngoer ngoer-aer tsawr uq lof-aer jawr-euq ma. Aqjeq mirnae nar ngar maqnaqler nya. Laqkhaq caer-eu nuisar of-eu maqaer nya par yoer anr le mae tiqpov taef. Heugar nar ngaq-anr noeq lar mir-a. Ngaqma maqjawr aqma byaerdzae-awr, aqcawq ngaq-anr aqjox khawdoer, ngaq aqjox jadoer-eu khawfni, Miqyaer ngaq-anr gaq nga, gaq lawr haw nga laer. Aerkhawf tiqnan Miqyaer ngaq-anr gaq mya bur-or laer, ngar yawr gaq zaqmiq-or laer aer ngaejawr, aqyawf-anr gaq-eu jeq nga nuima lafkhoer tiqbyan yawbyan le-awr, nuima lafkhoer tmq jaw ni laqkhaq caer nuisar of jeq ngar za-euq ma. Teumirnae ngaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf heulof ghaq bifnaeq mawf mir-a. Ngar Miqyaer-euq maeqshi arpoeq baw lof-aer, nawmaf yawqghaq navluf khawfni Miqyaer-euq maeqshi arpoeq baw mae.